السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. Bapak Ibu seluruh yang hadir, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutoa tu nipakala'birikku ngaseng, Pak Desa, Pak Imam, Pak Lingkungan, yang insyaallah tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh perempuan, tokoh pemuda, dan toko bangunan. Tenaja toko bangunan. Ya, insyaallah semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne bangngia bangngi makatallu nia'na mo'terang, nai arenna? Sulaiman Dennai dalam usia kurang lebih 76 tahun. Jadi sebenarna kammanne, Pak, Ibu, anne almarhum Dennai tau lesso' pammantanganji. Lesso' pammantanganji, pindah alam. Ikatte ngaseng anne niaka hadere', Pak, Ibu, termasuk batanna kalengku, battu ngasengki ri se'rea alam, nikana alam arwah. Alam, atau nia' anrinni battu ri alam gaib? Lammotereka. Sama-sama dari satu alam, namanya alam arwah. Dari alam arwah ini, napalessokki Allah Ta'ala mange nikana alam rahim. Ibatta ri battanna amma'. 9 bulan 10 hari, 9 bulang 10 allo ilalang ri battanna amma', napalessokki seng Allah Ta'ala injo. Berarti to lesso' jaki. To lesso' pammantangang jaki. Anne Dennai, kalenna jinne nitambungi, karena jinne kalea labutto'. Tapi ruhnya tidak mati. Iya, a'lesso' pammantangang. Alam apa arenna? Dari alam dunia pindah ke alam barzah. Apa itu alam barzah? Alam yang tidak bisa ditembus. Tena kulle nia' mange kecuali orang yang meninggal. To lesso' pammantangang jinne almarhum Dennai. Ikatte ngaseng niaka hadere' termasuk kalengku, pasti lamminawangki siagang Dennai. Tenanaji nisseng kana nai riolo lamminawang. Inakkeka ri boko. Ngapaki? Mallakki mate? Ngapa nia' masker? Jadi benar malla' mate nampa masker, berarti mallakki ri corona. Mallakki ri corona. Allahu Akbar. Punna nakke nikuta'nang, Ustaz, mallakki mate? Oh, sanna' mallakku. Subangngi dari Merauke, a'ri'baka pole mange ri Tanah Merah. Injo ri Tanah Merah pesawat ca'di nipake untu' baling-balinga. Antu punna tena tapputara baling-balingna, naungki rungang putaraki nampa. Bayangkang antamai ri rammanga na tuli magio'na, dede, dede, saking mallakku mate. Iya ngaseng doa kubaca. Kecuali doa makan. Kuanake meare latassambang. Apa kukana, "Oh, Karaeng, tenaja nakumalla' mate. Ka punna ero' nibu'bu' nyawaku, bu'bu' memangmi, Karaeng, yang penting tena kumantu ri pesawaka." Edede, kammantu lagi ri ranjanga nakodi kasia'na. Apalagi nikana ri pesawaka. Apa kukana, "Oh, Karaeng, ero' tonga' mate kamma anne mantan Kakandepagna Sinjai, Pak, di Masjid HM Asyik ri Pettarani, sementara sujud terakhir salat Jumat nammoterang." Iya. Karena mudah-mudahan kulle ngasengki mate kamma injo. Amin ya rabbal. Sidi minggu le'ba'na kajariang kamma injo, anak muda semmo nyusul, sementara sujud tongi namate. Gara-gara ngalle duit cilingang. Ammakkala tongi nyonyaku, kayang kuerangi anjo anak pertamaku. Le'ba' tongi ba'liang angngapele' ri pesantrenna Ustadz Khumaidi. Kan ija anjo rua anakku angngapele'. Ya, se're beru pi battu ri Jawa ngapele' iya, jari kuana motere' ko maeng ri ngapele' podeng. Jari alhamdulillah, nia' ngaseng, se're mami ri Jawa baine, tololongku. Umuru 6 taungi nakuerang. Maing juring anne lakupoterangi mae, nampa kusuro tongi ngapi lanrinu, apa sassai na anakku dia nek naung se're Takalar. Karena ya tambah mi 30 juz, baca kitab gundul ki iya sedeng ri Maros. Iya, kitab gundul, injo tenaya barisi'na. Jadi anne nakku poreangang mami na nakke. Mingka kubeta sike'deki iya, ka bodo-bodo nakke nampa tinggi. Bapak Ibu, seluruh yang hadir ya, insya Allah dirahmati oleh Allah. Yang selanjutnya, Pak Ibu deh, tea maki lannasa dudu punna nia' tau mate. Biasa ji. Kan nia' biasa tau lannasa, "Ustaz, kasi lalonna memmempo ngapa nakkulle mate?" Oi, tau tallasa e. Kalebaji napa ustadka malam pertama, malam kedua, apa nakana? "Kullu nafsin zaikatul," setiap yang bernyawa pasti akan mati. Jari punna tau tallasa ja namate, te maki lannasa dudui. Rampi ballaka lannasa'na. Apa nakana, nakana ustad? Katte caramana malam ketiga, "Pane naik motira," nakana bainengku, "lannasakku kau." Kuana, "Eh, apa nilannasa?" Nakana, "Silalonna sassa nantama ri kamaraka namate." Kana katemi kalannasa dudui, antu paralluki kalannasa punna silalonna mate na nia' assassa. Ih, manna nakke lari ya toloa. Inai lammantang, ka punna silalonna ja sassa na mate. Kutireng mae ri Allata'ala, innalillahi. Kattene battuki ri Allata'ala, siagang lammotereki mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette siapami? Ika tena tompa nakukana lammari akkucini'. Tette kasa. Ero kuji kutananga tette siapami? Sagia tette siapa nih ceramah? Hah? Mingka tanyaki ammenteng mempo sagia tette 12. Natanyaki mempo ikatte nakke lammotere ka. Inai lammantang? Tau lamate me. Ine tena bani siapa nih sikaddori mo. Katte kacigorota kadoro, nakke bitisikku. Ngapai kanre jawa tena pada kadoro? Kasi kadoro tommi. Singkat ji lakupabattu inne. Iyami sallo dudu, ka bella dudu naung ri Pallangga. Baik, Bu, mudah-mudahan nikiri tanda-tandana almarhum Dennai deh, lakupabattua. Tabe', pammopporanga. Nia' lalang ri se'rea kitta' kubaca, nakana punna eroki angngassengi matenna tau baji', pertama perhatikangi ri abanna. Assuluki riti songoka ri abanna. Sike'de'ji. Tapi tea mamaki niciniki angkana songoki abangku, nanikana lamate minjo rate. Teapa. Akkutanangi sahabaka, "Ya Rasulullah, angngapa nassulu' songoka ri abanna? Apa nagaukang ri wattunna attallasa?" Nakana Nabita, "To kammai anne tu baji' suju'na." Tu baji' suju'na ri Allata'ala. Tapi pammopporanga deh, kemae masigi kanrini. Erakka. Tabe' pammopporanga, siapa tau ammuko membara' nia' tau rajing mae ri masigika. Namate, natena nassulu' songoka ri abanna. Teki salahkangia, te tongki salahkangi haddeseka. Kau intu tau sambayanga rua, Pak, tabe' pammopporanga deh, nia' tau ngentengang, nia' tau gaukang. Kerea battala angngenteng apa anggaukang, Bu? Punna nia' ngasseng jawabki, kupalampa ri Makkah. Punna mampu. Mampu tompai. Ero' kita tettere lampa ri Makkah, ka? Ero' ngaseng kita tettere lampa ri Makkah? Eroki? Amalkan inne, tiap malam Jumat baca surah Yasin lima kali sebelum tidur. Malam Sabtu surah Al-Waqiah tiga kali sebelum tidur. Selama sitaung nibaca, natena lampa-lampa ri Makkah, tambai surat tanah. Daftara maki, insya Allah. Tena ngaseng napele. Oi, teai antu doe' jalang palampa tau ri Makkah na teai. Oi, kade doe' jalang palampa ri Makkah, tabe' Pak Ibu, kemae nakke mae langngalle doe' nakke kodong untu' a'lampa ri Makkah. Iye, cuma karena Allah yang panggil, Rasulullah yang ngundang. Jari punna muko membara' nia' angkutanangki, "Woi, ambe' lampa umroh, ambe' lampa haji," teki angkana, "Eh, kemae langngocci doe' bura'nengku," berarti pakocci-kocci doe' bura'nenta. Angkanaki, "Insya Allah, punna nakioka Allata'ala." Teai doe' jai, Pak.